का दरी चंपा, ई पासे वाली जणा कतरी पासे रही, अणान को कोनी। ओ कई कहूँ, ओ, मु तो कई कई थाकी गई अणाने। अशा ढीला मनक ने तेड़ना ही सही जे काम पे। आज तेड़ी दा, आज रे बाद नी तेड़ू अणान तो मु। ओ, अशा ढीला मनक ही की काम रा। हालेस कोनी जगा ती न, पर थाने तल में बगदू घणू यो। हायो, बगदू घणू, दवा सांटा रू के, सांटे ही कोनी। का दरी संपा, दपोर वैया ने 3 वजवान आई गी न, सा नी आई यार। अरे सा कई, पेमली स्कूल ते आई नी वेगा, मेरा पप्पा हुत्ता वेगा। मैं बेवा पेमली स्कूल ते आईन सा बनावेगा तो लावेगा भी मेरा पप्पा सा। ओ दरी, ज तो घणू मोड़ू वेगा, मन तो सा नी पावे न तने, काम ही नी वे। आ, नींद आवे मन तो सा वगर। ओ, सा तो आती ज वेगा यो। तो थाने पेमली रो वीवा है, उनारा में है के फेर पोर हियारा में? ये भी खेतलपुर वाला कह रहा था, पोर राखा, देव उठता ही। पर मैं कीधु, माने पोर कई है नी, माने दूसरी माँ बहिरो भी विवाह है देव उठता, तो नी वेगा। तो फेर ऐसे जे उनारा में बेता वैशाख रे, कतरी तारीख रा? ओ, थान तो मालूम, मन तो तारीख का याद नी रेवे ना, अपने बेता वैशाख रे है। अच्छा बेटा, तो साड़िया हाड़िया लाया होगा? ओ क्या लाया, हाल तो लानी है। कटेत लाओगा? जावरा रू कही रहा है। आ तो थे थाने पेमली साड़िया लेवन जाओ तो मने कीजो दरी। मारे लाणी एक दोक साड़िया। अरे मारे के मां मामशार रो विवाह आई रो। तो वणी नानी न माताजी पोड़ानी पड़ेगा। ने एक मारे कदी लेऊंगा हूँ मेरी। हाँ जावांगा कह दांगा, मन कई थाना तोकिन ले जाना पड़ रहा। साल जो थे। ओ भाभी, थे तो मानता नी होगा, माँ पियर माँ भाभी असी साड़ी लाया रतलाम थी, खाली 450 रुपया री साड़ी, ने अतरी हाउ के आपड़ा देखता ही पसंद आई जावे। रतलाम थी लाया कई? हायो, और रतलाम में साड़िया घणी हाउ मले यार। मु ई कह रही थी, कदी मारे न पेमली रहेगा तो वहां थी रावांगा रतलाम थी साड़िया दोक। तो पेमली एक लहंगो बुक कराया वेगा? कराया के, दो लहंगा बुक कराया, नी माने के मारी, के मु तो लहंगा पेरूंगा ने वहां स्टेज फंक्शन राखांगा ने। तो थे विवाह घणो बड़ो जोरदार करोगा नी? ओ करनो जो यो, एकस तो सोरी है। अरे करने से जे ओ लॉकडाउन बाद तो मन तो हनी क्या बके जिमणू ज नी मल्यू। सब जगह लड्डू बापला मल्या। पूड़ी ने गुलाब जामुन, जलेबी नी तो क्या मली कोनी, हेलके हियारा में नी मली। गाम में विवाह ही कम वया यार हेलके। ओ विवाह तो कई, लॉकडाउन में कम खर्चे वंसी गया। मैं मां पेमली रगे पेला वई जाती नी तो लॉकडाउन में पने देता, खर्चो तो कम वेतो। ओ थान तो एकस सोरी है यो, धूमधाम थी विवाह करो। हो कन्नो ज रियो और कई। अरे शंपा, देर घणी वई गी ने आई कोनी यार सा। अरे आता ज वेगा, वाटे आवे, अबे कुड़ो दूर भी घणो यार, लंका में रही गयो तबे आता ही टाइम लागे। अतरी वाजे वे पेमली छुट्टी? अरे वई जावे 2:30 बजे तक। वो 3 बजी गयो, ने ई पासे वाला मनक की बी नी हली रहा। अरे हाँ यार, मारे आज निंदा जावे, फिर काले नी थाने वहां पर्दी देवान जानी। हाँ, मारे काले निंदाड़ दीजो यार तल। काले थाने जाऊंगा न परसों दन वहां संपत काकी वहां पर्दी देने में लसण काटनी, तो वहां जाऊंगा। ओह, काम तो करनू स पड़े न, मन तो परजार काम हाउ लागे, मजे में पयाल लागे ने बढ़िया। अरे पर थाए है नी तल फूकिन रदेस करियो यार एक तरे रो। बरे उनारा में तो बके नींद बिन काड़ सकोगा। अशी तपतीन सड़न पाणत करनी पड़ेगा ना, मैं नरो दर्द कर लो। अरे वी पेमली पप्पा मान्या कोनी, गाम रा सब कर रहा तल ने, थाने बित करिया। थाना देखी ने के, राम प्रसादी कर रो तो आपड़े ही करांगा, ने उनारा में कई फ्री बेवा कई। पर नींद तो काड़ता रांगा, दन रात नींद लिखे। ओ मारे न मान्या, उनारा में सेन कोनी। पूरा 8 महीना काम करावे, 4 महीना कम से कम नींद काड़वा दे। पर नी के, 4 महीना नींद काड़ला तना पट्टो गाढ वे जावे। गया था थाने पियर? हाँ, पियर तो गई थी ने, वणीस टैम पे मैं वा साड़ी देखी। अरे, पर माँ भाभी नी 400 रुपया में अतरी बढ़िया साड़ी लाया के देखते ही पसंद आई गी मन तो। मैं कीधु, "दे दो देखा, 500 देता और।" के, "नी, मन तो बड़ी मुश्किल थी, रतलाम में पाँच छह दुकान अब गई, जदी मली आ साड़ी।" नी दे ओ, भाभी घणी खराब वे। ओ, ई पासे वाली जणा थाली नी रिकट। ओ, मु तो अणान कई कई थाकी गया, एस तेड़ दी, अबे नी तेड़ू अणान कदी। दर्शकों, राम राम। वीडियो हाउ लागी वे तो वीडियो ने लाइक ने चैनल ने सब्सक्राइब कर जो। हाँ, आप वीडियो देख लिया, सब्सक्राइब नी कर रहा हो चैनल ने। हाँ।